सरकार, केंद्रीय सरकार ते श्री निमिष डोगरी स्कोप कार्यालय दे वैज्ञानिक। इस सभागार च में अपने सामने कुछ ऐसे लोकें गी दिक्खा करना जिंʼदा नांऽ लैते बगैर तुसें अग्गें बोलना निं चाहिदा, पर केह् कीता जा कि इन्ने विद्वान लोक, इन्ने विशिष्ट लोक सामने बैठे दे न कि उंʼदे सारें दा नांऽ लैना मेरे लेई बड़ा मुश्कल ऐ, तकरीबन असंभव ऐ। ऐसा समझो, में ते दिक्खा ना इस हाल च, जिद्धर बी दिक्खा ना, सारे ही बड़े माननीय और बड़े विशिष्ट लोक मी नजर आ दे न। जम्मू दे नागरिक बैठे दे न, जम्मू यूनिवर्सिटी दे ते केंद्रीय यूनिवर्सिटी दे अध्यापकगण बैठे दे न और विद्यार्थी न इत्थै बैठे दे, और किन्ने गै गणमान्य लोक अज्ज इस सभागार च आए दे न। में तुंʼदा सारें दा अपने पासेआ इस कार्यक्रम च स्वागत करना, हालांकि में इस कार्यक्रम दा होस्ट नेईं ऐ, लेकिन जिस किस्म दा कार्यक्रम ऐ, एह् मिगी लगदा मेरा, साढ़ा अपना, साढ़े डोगरें दा कार्यक्रम ऐ, इसलेई में तुंʼदा सारें दा स्वागत करना। अज्ज दा दिन बड़ा शुभ दिन ऐ। अज्ज दा दिन डोगरी दे साहित्य ते डोगरी दे भाशा दे इतिहास दे, विकास दे इतिहास च इक मील पत्थर गिनेआ जा। अज्ज इक ऐसी पत्रिका दा विमोचन होन जा करदा ऐ, जेह्दा संबंध डोगरी कन्नै बी ऐ ते विज्ञान कन्नै बी। एह् सच्ची गल्ल ऐ कि जेह्ड़ी बी भाशा, कोई भाशा बी, जेह्ड़ी अपने वक्त दे जनजीवन कोला, अपने समें दी म्हत्तवपूर्ण गल्लें कोला कटोई दी होंदी ऐ, ओह् खत्म होई जंदी ऐ और बल्लें-बल्लें ओह् बिल्कुल खत्म ही होई जंदी, मिटी जंदी ऐ। अज्ज जिस पत्रिका दा विमोचन, अज्ज अस जानने आं कि अज्ज दा युग जेह्ड़ा ऐ, ओह् विज्ञान दा ते टेक्नोलॉजी दा युग ऐ और एह् पत्रिका डोगरी गी विज्ञान ते टेक्नोलॉजी कन्नै जोड़दी ऐ। इस आस्तै इक ऐसा जरूरी कम्म हा डोगरी गी अग्गें बधाने लेई, डोगरी दे अग्गें विकास वास्तै, जेह्ड़ा बड़ी पैह्लें कुतै होई जाना चाहिदा हा, लेकिन एह् अज्ज होआ करदा ऐ। एह् साढ़े लेई बड़ी खुशी दी गल्ल ऐ। और इस कम्म लेई, जिʼयां इʼनें दस्सेआ ऐ, श्री नकुल पराशर होरें, कि उंʼदा ते एम या ध्येय एह् हा, एह् ऐ जे लोकें तक बद्ध कोला बद्ध विज्ञान दी जानकारी उंʼदी अपनी मातृ भाशा च पजाई जा, जेह्ड़ा अपने आप च इक बड़ा सराहनेजोग कम्म ऐ। और विज्ञान दा विद्यार्थी होंदे होई में इस गल्ल दी म्हत्ता गी समझना, इस गल्ल दे म्हत्तव गी, इंपार्टेंस गी में समझना। एह्दे कन्नै गै इक होर चीज ऐ, एह्दा इक होर पक्ष ऐ। ओह् पक्ष डोगरी दे संबंध च ऐ। ओह् पक्ष एह् ऐ कि जिसलै तुस कुसै भाशा कन्नै टेक्नोलॉजी ते साइंस जोड़दे ओ, उस कन्नै ओह् भाशा समृद्ध होंदी ऐ। साइंस दियां ते टेक्नोलॉजी दियां गल्लां लिखने लेई, समझाने लेई तुंʼदे अपनी भाशा च जेह्ड़ा विकास होंदा ऐ, जेह्ड़ी नमीं शब्दावली आंदी ऐ, जेह्ड़ी गल्ल आखने दा नमां ढंग तरीका, नमें एक्सप्रैशन आंदे न, ओह् तुंʼदी भाशा गी समृद्ध करदे न। ते में समझना एह् विन-विन सिचुएशन ऐ विज्ञान दे प्रसार लेई बी ते डोगरी दे विकास लेई बी। एह् जरूरी ऐ कि अस वक्त दे कन्नै-कन्नै जिन्नियां वक्त दियां तब्दीलियां होआ दियां, उʼनेंगी अस अपनी भाशाएं च आत्मसात करचै। और एह् जेह्ड़ा कम्म इʼनें इस पत्रिका राहें, विज्ञान दी इस पत्रिका राहें कीता ऐ, एह् उस्सै दिशा च इक बड़ी बड्डी जरूरत साढ़ी पूरी करदा ऐ। इस वास्तै इस कम्म च, इस उपक्रम च जेह्ड़े-जेह्ड़े बी लोक एह्दे च मिले दे न, जिʼयां केंद्री सरकार दा, अस बड़े धन्नवादी आं। जेल्लै में आखना अस बड़े धन्नवादी आं, एह्दा मतलब ऐ कि सब डोगरे, डोगरी बोलने आह्ले, डोगरी कन्नै प्यार करने आह्ले सब उंʼदे धन्नवादी न और उंʼदे आभारी न। और उंʼदा दिल कोला शुक्रिया अदा करदे न केंद्री सरकार दा, विज्ञान प्रसार विभाग दा ते खास करियै डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी दा, जिंʼदे तत्वाधान च एह् कम्म होआ करदा ऐ। वैसे ते एह् सारा कम्म सारी भाशाएं च होआ करदा ऐ, सारी भाशाएं च होआ करदा ऐ, लेकिन साढ़े वास्तै जम्मू च डोगरी दी अपनी इक म्हत्ता ऐ और साढ़े लेई एह् बी इक गर्व दी गल्ल ऐ कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह साढ़े अपने, इत्थूं दे, साढ़े चा गै इक डोगरे न और इंʼदे जिम्मै एह् कम्म आए दा ऐ और एह् जेह्का कम्म करा करदे न, इस गल्ल दा असेंगी गर्व ऐ, असेंगी खुशी ऐ और असेंगी एह्दा इक खास किस्म दा, जिसी आखदे, गौरव मसूस होंदा ऐ। अज्ज इस हाल च डोगरी बी ऐ ते इत्थूं दे दो बड़ी महत्वपूर्ण यूनिवर्सिटियें दे वाइस चांसलर बी इत्थै बैठे दे न। दो वाइस चांसलर न, डोगरी बी ऐ। में इस संबंध च किश गल्ल तुंʼदे कन्नै सांझी करना चाह्न्नां। जिʼयां प्रोफेसर वंदना जी ने गल्ल कीती शुरू ते डोगरी दी शुरुआत, डोगरी इक बड़ी काफी परानी भाशा ऐ। 10मीं-11मीं शताब्दी च एह्दे होने दे सबूत मिलदे न। 13मीं-14मीं शताब्दी च अमीर खुसरो दी मसनवी च उत्तर भारत दियें मुक्ख भाशाएं च डोगरी दा नांऽ आंदा ऐ, इसलेई डोगरी पुरानी भाशा ऐ। और डोगरी च इक बड़ा समृद्ध सरमाया ऐ लोक साहित्य दा, मौखिक साहित्य दा। तुस जानदे गै ओ, लोक कत्थां, लोक गीत न, बारां, कारकां, बड़ी लम्मी चौड़ी लिस्ट ऐ, ओह् सारा डोगरी च ऐ साढ़े कोल। लेकिन डोगरी दा जेह्ड़ा लिखित साहित्य ऐ, एह्दा इतिहास कोई बड़ा पराना नेईं ऐ। जिʼयां डॉक्टर वंदना होरें आखेआ कि 1940 दे दशक च डोगरी संस्था दी नींह् रक्खी गेई ते ओह्दे कन्नै डोगरी लिखित साहित्य दे विकास दा इतिहास शुरू होआ। अज्ज सिर्फ 70-75 साल दे इस अरसे च डोगरी ने जेह्ड़ी तरक्की कीती ऐ, डोगरी दा जेह्ड़ा विकास होआ ऐ, ओह् अभूतपूर्व ऐ, अनप्रैसिडेंटेड ऐ। अज्ज डोगरी च ज्हारें दी संख्या च कताबां न। कुत्थै इक बी कताब नेईं 1940 दे दशक च, अज्ज हजारां कताबां न। अज्ज डोगरी स्कूलें, कालजें, यूनिवर्सिटी च पढ़ाई जंदी ऐ। डोगरी दे पीएचडी दे स्टूडेंट न। अज्ज डोगरी साहित्य अकादमी द्वारा मान्यता प्राप्त ऐ, साहित्य अकादमी दे पुरस्कार मिलदे न और डोगरी भारतीय संविधान दे 8में शेड्यूल च शामिल ऐ और किश चिर पैह्ले गै डोगरी जम्मू कश्मीर दी ऑफिशियल भाशा दे तौर उप्पर इसी मान्यता मिली ऐ। एह्दे कन्नै गै डोगरी च जेह्ड़े अज्ज दा इंटरनेट कन्नै कनैक्टेड सॉफ्टवेयर ऐ, ओह्दे तकरीबन सारे मॉड्यूल अज्ज डोगरी च लोकें दे इस्तेमाल करने लेई अवेलेबल न, साढ़े कोल अवेलेबल न। सो डोगरी ने इस लेवल तक, इस हद तक तरक्की कीती ऐ ते ओह्दे च डोगरी संस्था दा नांऽ ते इʼनें लेआ, लेकिन ओह्दे च व्यक्तिगत तौर उप्पर लोकें किन्ना कंट्रीब्यूशन कीता ऐ। और संस्थाएं दे तौर उप्पर, में खास तौर उप्पर हून गल्ल करना चाहङ, जेह्दे लेई में गल्ल शुरू कीती ही, जम्मू यूनिवर्सिटी दा केह् रोल ऐ ओह्दे च। जेकर जम्मू यूनिवर्सिटी दा ओह्का योगदान नेईं होंदा ते डोगरी इस हद तक तरक्की नेईं करी सकदी। 1964 च तिलक दी परीक्षा शुरू कीती गेई जम्मू यूनिवर्सिटी पासेआ। 1967 च प्रवीण दी परीक्षा शुरू कीती गेई। 1969 च शिरोमणि दी परीक्षा शुरू कीती गेई और उस शिरोमणि दी परीक्षा दा शुरू करना इक टर्निंग पॉइंट हा डोगरी दी हिस्ट्री च। ओह् शिरोमणि दे कन्नै अगर कोई इंग्लिश दी बीए करी लैंदा ते उसी बीए दी आनर्स दी डिग्री मिलदी ही। हजारें दी संख्या च, हजारें दी संख्या च लोकें शिरोमणि दी परीक्षा पास कीती और इसदा फायदा उठाया। 1971 च जम्मू यूनिवर्सिटी च डोगरी दा सैल बनाया गेआ, डोगरी रिसर्च सैल। 1975 च ओह् सैल अपग्रेड करियै ते डोगरी रिसर्च सेंटर बनेआ, जित्थै कि डोगरी दे उप्पर रिसर्च करने दा कम्म शुरू होआ। 1982 च डोगरी दी पैह्ली पीएचडी करियै प्रोफेसर वीणा गुप्ता आइयां। पैह्ला पीएचडी अदूं डोगरी च होआ। 1983 च डोगरी दा पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट बनाया गेआ, 1983 च। 1987 च कालजें च डोगरी शामिल कीती गेई, कालेज दे करिकुलम। एह् सारे कम्म यूनिवर्सिटी ने कीते। उस बेल्लै इक्को यूनिवर्सिटी ही, अज्ज साढ़ियां चार-पंज यूनिवर्सिटियां न इत्थै। उस बेल्लै इक्कै यूनिवर्सिटी ही और एह् सारी जिम्मेवारी जम्मू यूनिवर्सिटी ने निभाई। जेह्ड़ी यूनिवर्सिटियां होने दा मतलब होंदा ऐ, ओह् एह् निं होंदा कि सिर्फ रिसर्च करो ते बस कताबां छापो, रिसर्च करो। प्रोफेसर सुषमा शर्मा जी गी साढ़ा नमस्कार ऐ। एह् अज्ज तक हेड डोगरी डिपार्टमेंट इस यूनिवर्सिटी च। में गल्ल करा दा हा कि सिर्फ यूनिवर्सिटियें दा कम्म क्लासां पढ़ाना, रिसर्च कराना गै नेईं होंदा। यूनिवर्सिटी दी देनदारी होंदी ऐ समाज लेई, यूनिवर्सिटी दी रिस्पांसिबिलिटी होंदी ऐ अपने समाज गी समृद्ध करने लेई, अपने समाज कन्नै राबता रखने लेई। समाज दियां जेह्ड़ियां कमियां यूनिवर्सिटी दूर करी सकदी ऐ, ओह्दे च यूनिवर्सिटी अपना योगदान देना होंदा ऐ। और जम्मू यूनिवर्सिटी ने एह् योगदान नभाया। 2014 च इस्सै यूनिवर्सिटी च इत्थों दे कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट दी इक लड़की ने हिंदी टू डोगरी ट्रांसलेशन दा सॉफ्टवेयर डेवलप कीता। इस्सै यूनिवर्सिटी। ओह्दे गाइड डाक्टर देवानंद ते कन्नै डोगरी डिपार्टमेंट दियां प्रोफेसर शशि पठानिया हियां। सो ओह्दे इलावा डोगरी डिपार्टमेंट ने 1983 कोला लेइयै अज्ज तक लगातार वर्कशॉप्स करियै स्कूलें दे पैह्ली क्लास कोला लेइयै 10मीं तक दे सिलेबस बनाए, कताबां छापियां। एह् बी जम्मू यूनिवर्सिटी ने कीता। एह् चीज जेह्ड़ी ऐ, इसी रिकग्नाइज करने दी जरूरत ऐ। ओह् ते जम्मू यूनिवर्सिटी कल्ली यूनिवर्सिटी ही, अज्ज साढ़े कोल त्रै-चार यूनिवर्सिटियां। अगर एह् सब यूनिवर्सिटियां डोगरी वास्तै, डोगरी जेह्ड़ी इस इलाके दी मुक्ख भाशा ऐ, डोगरी जेह्ड़ी दुनिया च कुतै होर निं, सिर्फ इत्थै ही बोल्ली जंदी ऐ। डोगरी दा पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट सारी दुनिया च होर कुतै नेईं, सिर्फ जम्मू यूनिवर्सिटी च ऐ। इक खास जिम्मेवारी बनदी ऐ। जेह्ड़ियां भाशा अलग-अलग प्रदेशें च बोलियां जंदियां न, उंʼदी जिम्मेवारी ते बाकी यूनिवर्सिटियां बी नभाई सकदियां न, लेकिन डोगरी दी जिम्मेवारी कुʼन्नै नभानी ऐ? सिर्फ इस इलाके दी यूनिवर्सिटी। इस वास्तै इक खास जिम्मेदारी उंʼदे सिर उप्पर आयद होंदी ऐ। अगर जम्मू यूनिवर्सिटी च पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट ऐ, बाकी यूनिवर्सिटियें च बी पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट होने चाहिदे। कोई एह् आखी सकदा ऐ, ओह्दा केह् फायदा होग? रेपिटिशन होग। आई टेल यू, रेपिटिशन आह्ली गल्ल नेईं ऐ। अगर तुस डोगरी दे कोर्स दे कन्नै-कन्नै बच्चें गी दो टूल होर देओ, दो टूल, इक translation from English to Dogri, इक सॉफ्टवेयर। अगर बच्चे दे कोर्स डोगरी दे कन्नै-कन्नै उʼनेंगी सॉफ्टवेयर पढ़ाया जा ते उʼनेंगी कन्नै-कन्नै ट्रांसलेशन सिखाई जा, डोगरी दी एम्प्लॉयबिलिटी इन्नी ज़्यादा बधी सकदी ऐ कि यू कांट इमैजिन। एह् जेह्ड़ा कम्म अज्ज होआ दा ऐ, एह् जेह्ड़ी मैगजीन निकला दी ऐ, क्या तुस सोचदे नेईं एह्दे बिच जरूरत ऐ? साइंस बी जानदे होन, जेह्ड़े टेक्नोलॉजी होन, जिʼनें डोगरी लिखनी बी आंदी होऐ, जेह्ड़े ट्रांसलेशन दा कम्म बी जानदे होन। Not only this, there are thousands of such areas जित्थै इस किस्म दे कम्में दी जरूरत ऐ। तो जरूरत ऐ इʼनें चीजें दी। और एह्दे अलावा जम्मू यूनिवर्सिटी इस बेल्लै बी, इस बेल्लै बी त्यार बैठी दी ऐ। इंʼदे प्रोजेक्ट, इत्थै सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने दा प्रोजेक्ट दे उप्पर कम्म चला करदा ऐ, सोचा करदे न उसदे बारे। जिस दिन डोगरी दा सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इस यूनिवर्सिटी च बनग, डोगरी दे इतिहास च इक नमां गोल्डन पेज ऐड होग। एह् चीजें दी जरूरत ऐ। एह्दे च लिंग्विस्टिक्स दी जरूरत ऐ, फोनेटिक्स दी जरूरत ऐ। ते किन्नियां चीजें जेह्दे डोगरी दी हाली रिसर्च करने दी जरूरत ऐ, ओह् सारे कम्म इʼयै नेह् सेंटर्स च, इस किस्म दे सेंटर च होई सकदे न। और अस उम्मीद करने आं सेंटर जल्दी गै आग, क्योंकि ओह्दे च कुछ इंʼदा कम्म चला करदा ऐ उस दिशा च। मैं इक बारी परतियै डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी दा, केंद्रीय सरकार दा, उʼनें सारें दा, जेह्ड़े इस प्रोजेक्ट च जुड़े दे रेह् न। ओह्दे च केंद्री विश्वविद्यालय बी आंदा ऐ, उत्थूं दा स्टाफ बी आंदा ऐ। उत्थै जेह्ड़ा कोई सैल जां स्कोप, एह् लै दियां हियां नां बंदना होर, जेह्ड़ा बने दा, जेह्ड़ा इस कम्म गी करा दा ऐ, जां एह् जेह्ड़ा विज्ञान प्रसार विभाग ऐ, इंʼदे सारे दा अस शुक्रिया अदा करने आं, इंʼदे धन्नवादी आं। इंʼदे लेई अस आभारी आं। और अस इʼनेंगी दिल कोला, सब डोगरी जानने आह्ले, डोगरी गी प्यार करने आह्ले, डोगरी दे सब लोक इʼनेंगी नमस्कार करने आं, इंʼदा धन्नवाद करने आं।